Сегодня день волшебный, необычный. Сегодня открывает двери новый детский сад. Корка пыронын уваосты ӟечкыланы элькун кивалтӥсьёс но вуизы. Выль ясли каргуртын «Демография» йӧскалык ӵектослы луыса пуктӥськиз. Солы 80 миллионлэсь трос уксё кошкиз. 50-зэ элькун висъяз, кылемзэ муниципалитет. Лэсьтӥськон куартолэзьысен мынӥз, ужъёс дыраз йылпумъямын. Увинский район в лице его руководителя проявили действительно очень много. Сделали для того, чтобы этот сад здесь смог и закончить строительные работы, и получить лицензирование, и уже 27 числа первые дети пойдут в этот детский сад. Таӵе ясли Ува каргуртын кыкетӥез, нырысетӥзэ 2018-тӥ арын пуктӥзы. Таязэ но арес но ӝынысен куинь аресозь покчиосты кутозы. Группаосты каллен тырмытозы. Вуись вордӥськонэ ини ньыль пиналъёс лыктозы. Мукетъёсыз эм эскеронъёсты потэмзы бере итӥськозы. Ужпумез черодэн та юртэз пуктэмен туннэ нуналлы сэрттэмын-пертчемын, шуом. Малы ке шуоно, нырысетӥ куар усён толэзе интыяно луоз 313 пинал, ваньзэсты соосты ми интыялом. Ясли пуш ласянь быдэсак туала, тӥрлыкез чыжак выль. Со юри пичи пиналъёслы тупамон каремын. Вӧсь медам луэ, небыт, чылкыт, тазалыклы изъян вайисьтэм мед луоз. Юртын крезьгуръя но спортъя залзы вань, миськиськон интызы. Вераны кулэ, ӧнерчилэн ужез татын зол капчиятэмын. Миськон машинаос сяна, куасьтӥськон техника, дӥсез волятон бадӟым оборудование пуктэмын. Таӵе ясли ёрослэн 85 ар тырмон юбилеезлы бадӟым кузьым луиз. Сӥё-дано ужрад ясли усьтӥськем бере азьланьтӥськиз. Вуэм куноослы адӟытон радъямын вал. Ёросысь предприятиос сиён-юонъёссэс, кибашлыос киужъёссэс возьматӥзы, ӵектӥзы. Удмурт Элькунын ёросмы со луэ одӥгез туж тунсыкоез, кужмоез ёрос, валтӥсез ёрос пӧртэм ласянь, малы ке шуоно, пӧртэм производственной объектъёс ёросамы кылдытъямын, соос азинско, соос пӧртэм ласянь выль технологиез котразы куто. Ну и ми но, кибашлыос, турттӥськом сьӧразы уиськыны, соин ик утчаськом пӧртэм формаос, соосты одно ик пыртыны турттӥськом ужрадамы. Озьы ик ужрадын ёросысь сӥё-дано улӥсьёс данъетъёсын, тау каронъёсын пусъемын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, Иворъёс.